Kukwe tä tikani Génesis capítulo 19, versículo 1 al 26. Kukwe nakaninkä kira näre, abko tä tikani nete, kä kädekata Sodoma y Gomorra, kukwe ye, kukwani Ngöbökwe, abko tä tikani nete, abko ti bi kädriere mäe. Nakaninkä abko mekera, ni kädeka nämane Lot nämane nüne, kä kädeka nämane Sodoma y Gomorra ye käite nämane nüne. Amne nämä gwi yete amne batibe ni rükaba nibu kwäre jutari yete. Amne niarakwe nieba: Amne mun tä näin meden yere? Näin gwä, kä nibira deo. Jadüke ti känti nete amne mä rika jetebe, nieba kwe nitre ye ie. Amne niara nämä nütüre abko ye brä nitre nänkä, nämä nänkä juta madate, nämä nütüre. Akwa ñakare ye erere, ye brä ángel rükaba. Akwa ángel käkwe nämä gwi amne jadükaba känti yete. Mada nitre rükaba nibu kwäre Lot känti, ye rababa gare juta ngwäre ngwäre. Nitre juta ngwäre ye, nitre nünanka jutate ye rababa romon jändrän yebätä. Ñobätä ñakare, Lot ne abko meri nämä, monso bati bati nämä nibu kwäre Lot känti yete. Monso ye deme debe. Monso ye jämi nebe mukobe. Monso ye nämä nibu yete. A nitre aba raba nütüre, ni nibu brare nämä näin ye abko nämä näin monsotre merire ye tori, nämä nütüre. Abko mada nitre ye rababa romon amne rükaba Lot känti yete. Rükaba jutari yete amne rababa nitre ye mikamana tuare jai, ye aba nire ye tö raba tuai bätä. Amne kärä raba kwe, tö raba tuai, tö raba metai. Akwa Lot käkwe nieba: Munkwe ñan töbika ye kwrere, nitre nibu ne brä tä näin basare tie. Ne brä munkwe ñan töbika. Akwa bäri nitre raba: Mä ñakare mike tuare, mä ñakare kwe mike tuare tie ngwane, bäri ti bike jukwe tä jubiti mäe ne ti bike kite timo. Amne rabatre ju ye mete, raba kwetre. Amne kribe raba jubäre yete. Babatre romon krübäte. Akwa ni nibu nämä gwi ye ángel. Ángel nämä yete gwi Lot känti ye käkwe nieba ne kwrere ie: A nire nire tä gwi nete mäbe? Mä ngän tä gwi nete, mä monso ye amne duana mäkwe tä gwi mäe nete, ne dre mada amne amba bosi tä gwi mäe nete, nire mada tä gwi. Kä ne tuemetre, non. Non kä madabiti, non juta mada sete. Ngutuä nibi mobe mente se känti ta non. Non ngutuä, Lot ie. Amne erere bkänä. Lot käkwe drekwa jändrän nämä kwe ye kräke, jändrän ükakröba kwe. Tribe mika kwe jai. Kra mikaba kwe tröbätä. Rikabara. Rikabara ngutuä drieba ie ye känti yete. Rikabara, abko kä ye kukwa jababa abko mda. Akwa rikaba ja jenkerabare amne ngutuä drieba ie rikadre ngitie ye käite, ye brä aba daño dikakrä kwäna abko mda. Juta chi nämä käni, bäri känime yete juta chi nämä ye känti nieba kwe. Ángel ye ie nieba kwe ie: A juta chi sete se. Ngutuä nibi mente dikakrä ti käne ne brä. Ti näin ngutuä se ngwane, ti ñan rabadi amne jändrän käme rabaite jiebiti ti kärära ketekwe abko mda. Ti bien ngutuä chi sete, nieba kwe. Amne ángel käkwe ne: Mä nini niere ye kwrere ngwane, tärä debe, mä tö näin ngitiei juta sete ngwane, non. Mä rabai ngutuä sete amne batibe tikwe kä nete ne kukwadi, nieba ángel käkwe nieba kore ie. Ye kwrere bkänä rakakaba. Amne Lot rababa, kä rababa dere amne Lot rababa juta yete amne rababa yete. Ye täbiti mada kukwe tä niere abko Lot rababa yete ngwane, yete batibe Sodoma y Gomorra ye ñü nebe näkäin tibien ye kwrere. Kä käinta se ñukwä, jändrän jataba näkäin tibien kä nebiti amne kä ye kukwa jataba, ñukwä ro se ngi danbiti tibien ye kwrere jändrän jataba timo, abko kä jökrä ye jataba nukwe. Kukwe tä niere abko Sodoma y Gomorra ne brä kukwaba Ngöbökwe. Ye abko ñobätä drekwa kukwaba, ne brä kä kukwaba ikitare ye kwrere kä kukwaba tibien. Amne jändrän ñaka raba nire, jändrän jökrä, dre jökrä kukwaba Ngöbökwe. Ye abko brä ja mika nämane käme käme dikaro kwetre abko mda, ye Ngöbökwe jändrän mikabare ne kwrere. A Ngöbö käkwe nieba ne kwrere Lot ie: Non ngitie, ngitie kä ne känti, ñakare näin mada nete, makwe ñan kämika ñärärä ja jiebiti, Ngöbö käkwe nieba Lot ie. Amne ye erere bkänä nuaimana kwe. Akwa Lot muko abko, meri kwe abko käkwe kä mikabata ñäräräta ja jiebiti amne yete riakaba yete nieta. Riakaba yete. Rikaba ngwarbo yete, nia, kä mikaba ñäräräta kwe ja jiebiti. Yebätä merire kwe ye riakaba yete. Ye kwrere, ja mräkä, mä tä meden, mä tä Ngöbö kain täte? Ngöbö kukwe ne niena gare mäe. Amne krati ni rabadre mike gare matare dekä jae, jändrän ja mikani käme, Ngöbö ñakare mikani täte ne brä kä näin amne Ngöbökwe kä gaite. Ngöbökwe ni kärai ja ngwärekri. Ara bätä, ara bätä, nire tä Ngöbö mike täte, a Ngöbö tä niere: Makwe ñan kämika ñärärä ja jiebiti, ye tä niere nie. Amne ye kwrere bkänä. Ni kwati nibi Ngöbö mike täte, abkobiti nibi ja denkä Ngöböbätä, Ngöbö mika täte kwe kä kratibiti rikata jändrän mada nuene. Ye ñakare käin, ñakare käin Ngöbö kräke. Matare dekä mä dimi Ngöbökwe amne mä tä näin Ngöbö jiebiti ngwane, näin jakunu mentokwäre amne ñan kämika ñäräräta ja jiebiti. Ye tärä ne tä niere, ani Ngöbö mike ni di.